সালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কিতা রে বড় ভাই, আছো নি বালা? আল্লাহ রাখছইন রে বাবা, বালা। হি? আছি রে ভাই বালা। ওই ভাই ডাকে রে বাবা, বাবা ডাকে না, বুঝছো নি? আমি তোমার ভাই বা। ভাই বালা। আছো বালা নানি? আতো ইগু কিতা বা? মোবাইল বেটা। হি? মোবাইল। বা, ইগু কানো পাইলায় বা? ইগু আমি পাইছি লুডুস থাকি। কিনি আনি? অয়। বা, ইগু কত বা? গু 120 টাকা। ও, ইগু তো খেলনা মোবাইল দেখিয়ার বা। খেলনা না। ওটা মোবাইল নি? অয়। চলে নি, দেখি তোমার এগুত গান বাজাও চাই। এ বা, গান বাজে নি বা? এ? ইগু কত দি আনলায়? 500। হি? 500। 500 নি? ও দেখ, আবার বাজাইতাম নি? হি? আবার বাজাইতাম। দেখি বাজাও চাই। বা, খুব সুন্দর বাজে বা। এখন ডিজিটাল যুগ, মোবাইল ছাড়া চলা যায় নি? অয়, অয়, ঠিক কইছো, মোবাইল ছাড়া চলা যায় না, নানি? অয়। হি? অয়। তুমি যত দিন যার তত ডিজিটাল অইরায়, নানি? আর স্মার্ট অইরায়। অয়। হে? দেশর খবর উবর হুনতে মোবাইলগু দরকার বেটা। ও, দেশর খবর হুনতে? অয়। অয়, অয়, ইখান ঠিক কইছো রে বা, বুঝছো নি? দেশর খবর হুনতে অইলে মোবাইলর দরকার নানি? হে? খবর উবর হুনো নি তে? অয়। ওয়াজ ওয়াজ হুনো নানি? অয়, টিভিও দেখি। টিভিও দেখো নি? ইয়ো মোল্লা। মোল্লার ওয়াজ দেখো? অয়। ওহো, মৌলানা অকলর ওয়াজ দেখো রে বা, ওয়াজ দেখা বালা। হকলতা। হকলতা দেখো নানি? অয়। হে? ইয়ো মারার ইতা। ও, ইতা মারার ইতা দেখিও না বা, ইতা ঠিক নায় দেখা, বুঝছো নি? তা মোল্লার। ও। আইসা আমার দুজা আছে। নাটক নি? ও, গান হুনতায় নি বেটা? দেখি বাজাও, এগু বাজাও নি। ও কিতা কয় বা, কও চাই তুরাতা। আনোয়ার বাটে আনোয়ার। এ, ওগুতা বন্ধ তো করিও, কিতা কইছে? কিতা কয়? আনোয়ার বাটে আনোয়ার বাট। কিতা কয়? আনোয়ার বাটে আনোয়ার বাট। আর বাজাইও না তে। কিতা কয় গিয়ে? আনোয়ার বাটে আনোয়ার বাট। ও, আনোয়ার বাট কয় নি? আমি আরেক চিন্তা করি, মোবাইল বহানো দিয়ে যাও। আরেক চিন্তা করি, আর সন্দুকে ঘুমাম না দিতাম। ও, চিন্তা কররায় মোবাইল কানো থইতায়, আরেক চিন্তা কররায় সন্দুক কানো থইতায়। সন্দুকে দাও তা, মোবাইল হারাই। হারাই? ও, বুঝছি বা, সন্দুক তো সিনিয়র, ইতা আগর জমানার মাইনষে থইতা। অখন তুমি চিন্তা কররায় তোমার মোবাইল ওগু থইতায় নানি? হ্যাঁ। কেনে বা, অত গার্ড দি রাখতায় কেনে, মোবাইল কিতা অইছে? আমি ওই যাই দেখিয়ার আমার মোবাইল চুরি হয়ে গেছে। স্বপ্নে নি? অয়। ওহো, তে তো বা তোমার একটু রিক্স আছে, নানি? অলপ ফুকা করিয়া চাবি ইয়ে লাগাই দিমু, চেইন লাগাই আর কুচ করি নিতে পারত না। ও। তালা। রাইত স্বপ্নে কে নিছে মোবাইল? কুছ করে এসে। কুছ করে নিছেগি নি? তালা লাগাই। এ হে, তে তো বা রিক্স আছে, নানি? ও, মোবাইলও অয়। ফুকা করি। ও, তালা লাগাই দিল। ও, তালা লাগাই দিও, তোমার গার লগে, নানি? অয়। তালা মারিয়া আর ওগু তালা লাগাই দিও। তোর মোবাইলও ইতা নু মাটি লাগাইল। আমার নি? অয়। ওরে বা, আমার বাঙ্গারিঙ্গা মোবাইল, বুঝছো নি? ও। তুমি রে বা নতুন মোবাইল আনি এখন আমারে কইরায়, আমার মোবাইলও মাটি লাগাইল। তাই গুতা মরে আনিয়া দিলে যদি বা নি। তোর আনি আই দাবি করো, আমি তুই তা চালাইতে পারতে না। চালাইতাম পারতাম নানি? ও, আমি ইতা চালাইতাম পারতাম নানি? ও দেখো, দামি গানো লগে, ও দেখো, দামি গানো লগে কি জাত তালি দে। বাহ, পুরা হিকিলিছো বা তুমি, যে ইয়ো করা দিরায়। চিনো নি? দেখি গান বন্ধ করো চাই। দেখি তোমার আত দি ওলা দেখাও চাই বা। এরা মোবাইল চালাইতে খালি তেল লাগছে। মোবাইল চালানিত নি? ই, খুব মজার মজার লাগছে আর তেল দেখিস। কিতা, মোবাইল চালাইতে খালি তেল আর তেল, নানি? দূর বেটা, ও আমার ফোন আইছে, দেখি কে, দেখো। হ্যালো? কই? বাড়ি? আরিয়ার? হ্যাঁ? ও! কাল আইবে নি মোটরসাইকেল লইয়া? আইস। আমার দোস্ত বন্ধু ছেলে, ওটা আমি যাই আর কি, বালা থাকো। আমার দোস্ত মোটরসাইকেল লইয়া আর, চালাইতাম। আচ্ছা, তে আর যাও, বালা থাকো, যাওগি।